Vêneto, Itália, 1877. As famílias estão convencidas que é necessário partir. A fome, o risco de guerras, falta de terras e o convite das Américas são grandes motivadores, mas não é fácil abandonar as raízes, os lugares conhecidos de sempre, o vilarejo, a igreja, o cemitério onde repousam seus entes queridos e onde um dia também esperavam repousar. Por fim, os amigos e os mais velhos que não têm condições de se arriscar numa viagem tão longa e perigosa. Ninguém quer partir sozinho, e quantos mais forem junto, melhor. As famílias e os amigos então se reúnem para ponderar. Pierina, alsa là da stirare le robe, che adeso ndemo a pareciare a tola par magnar. Sì, mama. Meti su l'acua te a pignata, che ancò ghe vol tanta poenta. Sì, mama, i radici. Ostia, me go desmentegà, va torli su te l'orto. Sì, mama. No sta sporcare tuto, te ghe bagnà tuta a cusina. Tra via che l'acua, che quando riva a gente vui che cata tuto neto. Ma te senti barufare, sì. No te pol mia star cheta. Sì, e ti sempre drio far sporchisia. Bastian, va do te caneva tore un toco de lardo e l'aseo par consare i radici. Sì. Che mi me piase i radici consai co el lardo. Ma o tasi che xe drio rivare. Ndemo là fora a ciamarli rento. E começam a chegar as famílias dos parentes e amigos para a grande decisão. Eh, comare, vegnì rento, vanti che vegna a piova. Bonasera, Taresina. Onde xeo Bastian? L'è ndà tor su uvi. E ti, come stè? Par magnare co a poenta. Come steto, comare? Va ben? Come vala? Bonasera a tuti. Bastian, vien qua. L'è ndà tel punaro, l'è ndà tor su uvi. Par magnare co a poenta. Ndemo rento. Ghemo fato poenta, radici, uvi, ghemo copà a gaina. Varda solo che xe rivà Piero e a femena. Bonasera. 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 Bonasera, bonasera. Bonasera, comare, come vala? Sto ben. Ndemo rento che ghemo fato a poenta, radici, uvi, formaio. No ghe xe gnente de mejo. Cosa te ghe? No sto gnente ben. No te vol mia magnare? Go fastidio. Ah, butarte do te leto de Taigina? Sì, sì. Taigina, vostisi me trove che son langurio da fame. Pierina, porta in qua a tecia co a fortaia che lora tuti magna, e qua ghemo un toco de gaina anca. Vien qua tuti, ndemo magnare. Speta che vo ciapare el vin te a camera. Sì. Vien magnare tuti. Ti te pina. Sì, sì, te do, ndemo. Vuto i radici? Sì. Varda che go portà qua na s-cianta de vin. Sì. E mi, sensa piati? Mi bevo. Qua, Gianin. Mi intanto bevo. Qua un piron. Dame qua che te porto. E i uvi, onde che xe i uvi? A fortaia xe qua, e qua che meto poenta a Bastian. No, magna radici che te fa ben. Vuto gaina? Vui bever un po' No so se de vin novo o se de vin vecio. Questo vin, questo là. El vin novo fa cantare, el vecio fa scoredare. E começa a discussão sobre o destino final. Migrar para onde? Quem vai? Ma dove andare? Al Brasile, Stati Uniti, Argentina? Eh, mi me piasaria ndare te un posto che no fese tanto fredo. In Brasile ghe xe posti caldi, posti boni da vivere, i ga ito. Sta frete che ga ito in cesa, no so se xe vero. Ma i pisa da bugie, no? Un posto caldo saria mejo. Bon, andemo al Paraná, alora, che là i ga dito che dà soldi e tere e no xe mia fredo. Mi son pronto, se valtri me volì insieme, mi vao adeso. Nantri ndemo anca nantri. E Bastian vol andare anca elo. Ndemo tuti insieme, alora. E toca a ti? Sì, va. Co a fameja? Co a fameja. Ah, la xe la xe piena, ma va via. Vien, nantri ndaremo. Mi cato che ndemo par de là che xe mejo. Qua no ghe xe pi strada par ndare. Mi cato che ndare in Brasile, ndemo indrisarse te a vita. E chisà che me cugnà staga mejo, parché là xe pì caldo. E ti, alora, se te ghini anca ti, te toca asar là da bevere, parché te si sempre tel negosio, sempre ciuco, e là no i vole, gnanca tel bastimento no i vole gente che beve. In Brasile gnanca, bisogna che te asi là. Mi me piase el vin. Bivi acua! Parché se là no ghe xe vin, mi vao pareciarlo mi steso. Bon, te pol portar via le visele, ma no par ndar là, inpienare el muso. Alora ndemo tuti in cità fare e carte. E i documenti. Me toca taiarme i cavei anca. E dopo farse a barba. E dopo toca vendar su tuta roba che ghemo. E gaine. Gaine, vache, bestie. Piero ga gaine, co cioche. Me toca vendar anca le oche. Sì, sì, no podemo portar via le bestie. E pareciare la roba. Pareciare la roba de casa. Pareciare la roba, far su i fagoti de robe, robe. E piati, sarà che bisogna portarli insieme? Pensiero de no, portemo via qualche pignata. No, pignate, mi cato che no ocore. Questo qua sì. Pitosto el caliero, el caliero, bisogna portarlo via, questo qua. Parché... Sì, lo portemo. Ma lo portemo via. Portemo, ma... Sì, a piana. Parché magari rivemo là, no catemo un caliero, con chi so, come xe che femo a poenta? A poenta. El panaro no lo portemo via. Parché l'è masa grande. Ma mi cato che tocaria portare i piati, i piruni. Ben, se te vol portare, portemo. E mi vao portar via anca el ritrato dela nona. Sì, che te lo porti. Te varda solo se no... Levadio lì, eco, guito. No lasa là gnanca, no te lo ridi. L'è sempre pien. L'è sempre pien. No go mai visto cose compare. E ogni sera la se fata. E l'impianta custion anca. E el barufa, e el... Ma mi no voio gnanca pi saver, mi no vao pi magnar, mi vao in leto. Che l'è cativo. Adeso mi vao in leto, parché valtri si solo barufare. Adeso el se ga imusonà. Adeso no te pol dirghe gnente. Vien qua. Senti, che do lì, che ghemo da ndar via, no? Come xe che bisogna vere come che femo. E alora se no barufemo, ndemo cantare. Ah, sì. Dame qua na gosa de vin anca mi. Dopo te canti. Ela dise, ma la beve anca ela. Sì, a ghe piase. A ghe imparo do un poco. A ghe piase un poco. La para do seguir anca ela. Sì. Alora ndemo cantare che ndemo via. Sì. Alora ndemo. Sì. E ciao, e ciao, e ciao, e amore Dina, ciao, che vanti de partire, un bacio ti voglio dar. Uno alla mia mamma e uno al mio papà. Io la bela moretina e vado via soldà. Se vado via soldato, vado via la morte, se Dio me dà la sorte, e spero de ritornar. Se non ritorno presto, te mandarò un ritratto vestito de lana scura, Maridina sta segura, col ritorno te sposerò. Come che xe la musica? Quela del partigiano? Sì, del partigiano. Una matina mi son svegliato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una matina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. Oh, partigiano, portami via. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che ho paura di morir. Nemo dir su corona, sì, parché el Signor varda in do e parché benedise el nostro viaio. E che el me aiute. Che el bastimento no se sfonda. Sì. Os mais velhos relutam em partir, amedrontados pelo desconhecido e por se acharem impotentes para uma viagem tão grande, alguns são deixados com parentes e outros são convencidos a ir junto. Os imigrantes partem com o coração despedaçado, com a certeza de que não mais voltarão a ver os que ficaram. Mamà, nantri andemo al Brasile! Sì! Vao mi, e va anca Taresina, e volemo che vignì insieme! Mi no vegno, no! Ma par cosa che no te vien? So masa vecia. Tuti? Mi no vo, no. Tuti insieme. Mi no vo in Brasile. Ma par cosa? Nemo de bastimento. Te vien a spaso anca ti? Gheto paura? Sì. E alora te vien dopo? Dopo sì. Co ghemo a casa. Ma adeso? Adeso no. No. Te podivi vignir insieme, mama. No. Já no porto de Gênova, se inscrevem para a viagem e esperam ansiosos pela hora do embarque, que custa chegar. Ficam dias e dias no cais, cansados, famintos e angustiados, até que, por fim, Onde xe sto bastimento che mai pì el vien? Ah, no so mi. Semo là che manca tre dì, parché... Par amor de Dio. Ancora tre dì? Dio santo benedeto, me toca spetar. Cosa xe che femo noaltri qua, tre dì, coi picoli e femene, tuti qua? Dormir onde? Sì, e poco magnar ancora. Qualche canton me toca catar fora. Noaltri che ghemo portà via un poco de poenta brustulada, ma no tanta. Qualche grustoli. A Pierina coi tusi, onde che sia andà? A Pierina xe ndà a spaso coi tusi, pare. I gera masa cativi, i seitava a barufare. Ah, i ga crese mai un po'. Da che ga dato dei sciafoni, i ga menai un poco a spaso, sì, quele. El picolo, i ga i cavigli in pie. I ghe... Quel là l'è un trabicolo. L'è tremendo. Sì, no sta fermo. El seitava a tirugna che altro. No te lo rindi. Bon. Adeso toca spetare che riva sto bastimento. E dormimo lì in qualche canton, che femo un leto ai picoli in tera, e noaltri stemo lì in volta. Ma tre dì anca? No xe poco, no. Ma xe tre dì o de pì? I ga dito che xe tre dì che riva sto bastimento. Signor de tuti i santi. Ma nesuni sa ben puito. Che no se ghe se sprafondà. No, par l'amor de Dio, no sta dire. E finalmente, no dia 5 de novembro de 1877, os fundadores de Santa Felicidade embarcam em um navio com destino ao porto de Marselha, na França. Porém, ao se verificar uma doença entre os passageiros, foram obrigados a uma quarentena. Mas esta cessou de imediato, e logo iriam zarpar novamente, quando surgiram rumores da troca do navio a vapor por um veleiro, diferentemente do que constava no contrato. Alguns tentavam fazê-los embarcar, sugerindo que fosse apenas para alimentar-se e repousar, mas com o intuito de remetê-los ao mar durante a noite. Mas não obtiveram êxito. Os imigrantes solicitaram às autoridades que obrigassem a companhia a providenciar o navio a vapor ou a restituir o dinheiro da passagem. Mas nada se resolvia e o tempo passava. Foram obrigados a recorrer à caridade dos marselheses, que não negaram-lhes ajuda. Conseguiram, por fim, o repatriamento e, no dia 28 de 11 de 1877, embarcaram novamente para Gênova. Dali, alguns retornaram para suas cidades e outros se inscreveram para um novo embarque, que ocorreu no dia 8 de dezembro de 1877, no navio Sully, com destino ao Paraná. Addio Italia! Addio Italia! Addio martire ronde d'Italia, che finché io vivo per ti pregherò.